नंबर भैंस लूंगा मैं, है नी? ये तो नहीं स्टार्टिंग? हाँ। हाँ भाई, एक नंबर भैंस लाऊंगा मैं, और या भैंस तो एक नंबर लाओ मैं। रुको यार, फिर से लो। हाँ भाई, एक नंबर भैंस लाऊंगा मैं, और या 5 लीटर वाली भैंस लाऊंगा मैं, एक अच्छा दाम लूंगा मैं। हाँ भाई, भैंस को धंधो तो करूंगा मैं, और भैंस होन बड़ी मेहनत से लाऊंगा मैं। भाई, कितना में दोगा? पैसा तो मुंह फाड़ के दूंगा मैं। हैं? अरे, कितना पैसा लोगा तम? अरे वा भैंस है नी, अरे यार। चलने दो, चलने दो। अरे वा भैंस है नी, 5 लीटर दूध दे, कम खिलाई, बस घास ही डालूं ओके मैं। कसम हो जाएगा। अरे वा भैंस है नी, कम खिलाई में गंज दूध दे। 5 लीटर दूध। अरे वा भैंस है नी, 5 लीटर दूध दे, कम खिलाई में, बस घास ही डालूं ओके मैं। अरे वा भैंस है नी, 5 लीटर दूध दे, कम खिलाई में, बस घास ही डालूं ओके। ओके, 50,000 से कम में नी दूंगा मैं। ये लो, 50,000 का बड़ी रकम है, चलो। फिर से लेंगे। हाँ। 50,000? अरे, 50,000 तो दे दूंगा मैं, 50,000 में तो। चलो, एक और। तुम धीरे से। अरे, 50,000 में कैसे महंगी नहीं है, जो कि 5 लीटर दूध दे। तो चलो, अभी बताऊं मैं। चल। 50,000? अरे, 50,000 में कैसे महंगी नहीं है वा, जो कि 5 लीटर दूध दे। तो चलो, अभी बता दो मे भैंस। चल। चलो। अरे अजय, थारे कई बताऊं यार, काल ही बड़ी मेहनत से भैंस लायो, अने आज चोरी हो गई यार। तो दोस्तों, एमपी टूर बाय विकास का एक और नया चैनल खुल गया है, एमपी टूर विकास व्लॉग। जे पे कि तमे दोस्तों है नी, इनंग जो हम वीडियो शूट करा है नी, वी कसे शूट करा है, कां की जगह शूट करा है, सब देखबे का लिए मिलेगी उनंग काड़ी। अने हाँ, कदी कदी व्लॉग भी आएगा वा पे। तो दोस्तों, या नीचे लिंक करी, या पे क्लिक करो और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर जो। हाँ। भूल मत जाजो।